Fakaalofa lahi atu ke he tau vala tala tutupu ke he afiafi nei. Ko e tau manatu malolō ke ta mai ai e taha pulotu ke sivi ai ke he tau gahua hila he motu, kua fakakite ha ko e tau lekua hila ke he kamataaga mo e lotoga he tau nei. Ko e lekua ne fakapuloa ai ke he tau vala tala tutupu he Leo Taogo ha Niu Silani, kua fakamatala e takitaki he faahi malolō hila ko Speedo Hetutū. Kua lata tonu ke fai pulotu ke hoko mai mo e sivi e tau gahua hila he motu. Ko e tau manatu nei kua omoi ai foki e tau lilifu he Fono Ekepule ke he faahi tapu kua mole, ke he kupu pulega kua vili mo e talia ki ai e tau lilifu, ke moua taha pulotu gahua hila mai he taha motu i fafo, ke onoono fakamahino mo e taute ai taha fakailoaaga hagaao ia ke he tau fale mo e tau matapatu hila he motu. Ko e tau manatu malolō nei, ha ko e falu a tau lekua ne tutupu ai, ha ko e malolō hila ke he tau nei. Taha he tau lekua nei, kua pehē e tau vala tala, kua fakakite manatu e faahi malolō hila, ko lautolu kua hepe ke he taha lekua ne tupu ai ke he maaga ko Makefu he kamataaga he tau nei. Ko e tau hokotaki foki, kua kumikumi ki ai e Fakatufono ke he magaaho nei. Ko e taha e vala tala ne tohia ai ke he taha pepa tohi tala i Niu Silani mo Niue, ne pehē kua fakailoa ai he faahi gahua hila, ko lautolu kua hepe ti fai lekua ti mate e tama tote i Alofi he mahina kua mole, kua amanaki tuai e pepa tohi tala ke uta kehe mo e fakahako ke he tohi tala foou. Ko e lekua nei kua lahi e fakamolemole mo e tupetupe ai, a ia kua fakafua ai e pepa, ha kua pehē kua hepe tala nākai ko e lekua ke he maaga ko Alofi kua tohi e tala ki ai. Kua tuku atu foki e tau manatu fakamolemole he kautaha pepa tohi tala ke he faahi gahua hila mo e Fakatufono Niue, ha ko e lekua ne tupu. Taha e ofisa leoleo kua fai kumikumiaga e faahi pule gahua he Fakatufono ki ai, ha ko e taha lekua fakakaina ne tupu ai he mole e taha e mahina. Kua fakamooli foki he takitaki leoleo mo e faahi pule gahua he Fakatufono. Pehē e takitaki Komisina he faahi pule gahua ko Gina Tukiuha, ko e gahua agaia e matakau pule gahua ke he lekua nei. Ka kua fakatali e magaaho nei ke he ofisa leoleo kua taute kumikumiaga ki ai, ke ta atu haana hokotaki ke he ofisa pule gahua. Pehē foki a ia uka e lekua nei, ha kua loga e tau mena kua lata ke kumikumi ki ai, ke he hokotaki ki a ia e ofisa leoleo, ha ko e tau matafakatufono kua hataki ki ai e tau tagata mo e tau faahi gahua he Fakatufono. Kua fai hikiaga tuai e tau manamanatuaga he tau tagata i Niue ke he fakaholoaga nākai maopoopo e tau manamanatuaga. Ko e fakamatalaaga ia he tau pulotu fa o mai lagataha he tau ke lagomatai ai a Niue. Pehē e taha pulotu ko Angeline Hekau Kalauni, kehekehe e tau mena kua manako a lautolu ke fakalaulahi ke he fakaholoaga. Kua maama, ti kua iloa foki, ka ko e heigoa ha tautolu a puhala ke lagomatai aki e ha lautolu a tau momoui fakatagata, po ke tau momoui gahua, po ke tau momoui magafaoa. Ti ko e mena ia ne pehē au ka ha, kua iloa tei, ko e heigoa, ka ko e ai mitaki lahi e tau puhala ke fakagahuahua aki e leveki e manamanatuaga ke maopoopo tumau, po ke leveki e manamanatuaga ke moua e moui fiafia. Iloa e au ko tautolu ka ha ko e kautū Kerisiano, ti iloa foki e au ka ha kua lata foki e tautolu ke fakagahuahua ha tautolu a tau momoui kamata mai he loto kaina. Ke ha ha i ai e fiafia he loto kaina, ti ka maeke a koe mo e ka ha ke loma, ke taute ni a koe haau a fiafia ke he loto kaina, mo e tau mena kua kitia e koe, ko e tau mena ia kua mitaki, ko e tau mena ia ka moua mai e mafola mo e milino, ti ka eke ke pihia haau a loto kaina, ti pihia foki ke he tau fanau, mo e tau takitokoua, mo e tau mamatua, mo e tau fanau, po ke tau atu fuata, ti maeke foki ni ka ha e fakaalofa ia, po ke tau mahani pihia foki, ka uta foki ni a koe ke he haau a gahuaaga, ke nonofo fiafia, po ke nonofo auloa, po ke tutala, po ke ai feguguaki, falu mena ia ka ha kua lali a tautolu ke fakatutala, po ke lali a tautolu ke fakatolomaki he tautolu a tau gahua. Ti fia loto foki au ke tutala foki haau ia ka ha ke he, ha kua logona foki au e tau faahi gahua, po ke tau tagata ne tō lahi ke lago ki ai e tau kotofaaga gahua. Maeke foki mo ia ka ha ke iloa ti tautolu e tau faahi gahua ha tautolu ne fakavahega, ti maeke mo tautolu ka ha ke mailoga, mo e iga ni e tagata he veveheaga gahua haana ka ha, ke lali tumau ke fakatolomaki e moui maopoopo he manamanatuaga, po ke moui fiafia he haau a a moui. Ko e falu mena foki, he talahau e ia kua lata ke mailoga e he tau tagata e tau gahua, mo e tau mena kua felau mo e tau momoui. Kua fia loto ke fakatutala mua tuga pehē ka ha kua liliu e tautolu ke he tau mena fa mahani, po ke tau mena tau kamata mai he kamataaga, tuga foki ke he tau faahi gahua ke tuga pehē e tau tagata, ke mailoga foki he tau tagata ke tuga e tau mahani fakalilifu, po ke fekapitigaaki, po ke fetutalaaki ti tuga pehē he haaku a kitekiteaga kua tō lahi e mamafa e tau gahua ti kua o mai ni mo e tau tagata, ka tuga pehē lahi mahaki mo e mamafa haau a gahua he fale gahua, lahi mo e mamafa foki e tau gahua haau kua fakafita a koe ki ai he aoga maaga, pihia foki ke he aoga lotu ne fano ki ai, pihia foki ki kaina. So ko e mena haia ka ha ke kua lata a tautolu ke onoono fakamitaki ti lata foki ka ha ke fakatumau e, ko e heigoa ha ko e tau puhala ke fakamitaki aki ha ko e moui po ke fakatolomaki aki ke ua popole, ua popole lahi. Ti iloa e au foki, ti logona foki e au e tau faoa ne pehē ka ha ko e tō lahi e loga e tau faahi gahua kua lago ki luga he taha ni e tagata. Ko e taha e ekekafo ne hoko mai mo e pulotu nei ko Ian Soosay. Ne pehē a ia, kua mitaki lahi, ha kua kitia fai hikiaga e tau fakaholoaga, ke he fā e tau kua hohoko mai a lautolu ki Niue. Ti kua mitaki foki ka maama he tau tagata e matakupu, nākai maopoopo e manamanatuaga, ke o atu mo e kumi lagomatai ke he tau ekekafo. Ha ko e nākai ni taha e mena kua tohia hifo ke he matakupu nei, nākai maopoopo e tau manamanatuaga. Ko e tau tagata ne kua manako lagomatai ke he tau mena pehē nei, maeke ai ke matutaki ai ke he faahi malolō tino. Ko e faahi tapu nei ne kua hohoko atu ai e tau takitaki he atu Pasifika ke he motu ko Solomona, ke fakamanatu ai e 10 e tau he kamata e fakaholoaga lagomatai he tau motu he Pasifika mo Niu Silani mo Australia ki Solomona, ko e RAMSI. Ko e fakaholoaga nei ne kamata ai ha kua lahi e felakutaki he tau atu motu Solomona, ka kua kitia foki e tau hokotaki kua tō hifo e tau lekua he kamataaga ke he fakaholoaga RAMSI. Tuku fenoga atu foki e lilifu Palemia he motu mo e takitaki leoleo ko Tony Edwards he faahi tapu kua mole ke he fakaholoaga nei. Lahi foki e omoi ha Niue ke he fakaholoaga nei, mo e fakagahua foki taha po ke ua e ofisa leoleo kua o atu mo e gahua ai ki Solomona ke lagomatai ke he fakaholoaga puipui he mafola. Taha agaia foki e ofisa leoleo ha Niue ne gahua ke he atu Solomona ke he magaaho nei. Ko e tau magaaho kūkū kua mole, kua fakakite manatu foki ai e motu ko Australia, ke fakaoti ai e lagomataiaga ha Australia ke he fakaholoaga nei. Kua amanaki foki e tau takitaki ke matutaki e tau fakatutalaaga ke he fakaholoaga nei, ke he motu ko Solomona, ke he fakatokaaga ke he fakaholoaga RAMSI, ha kua kamata e tau fakatutalaaga ia ke he fono he tau takitaki he tau kua mole ke he atu luga. Kua kau fakalataha e faahi malolō tino mo e matakau Waitemata District Health Board ke fai fakaakoaga ke lata mo e tau fuata, hagaao ia ke he tau kava kona mo e falu tau faahi malolō tino foki. Ko e tau matutakiaga nei he tau fakaholoaga ne kua taute foki mo e tau faiaoga ka e onoono fakamahino ke he tau fuata ke he magaaho nei. Tokoua laua e tau fanau Niue ne gahua ai i Niu Silani, ko Disney Nua mo Matt Faleuka, ne kua hohoko mai pauaki ke fakatutala mo e tau fanau he motu ke he tau puipuiaga ke he ha lautolu a tau momoui. Ka e pehē mai e taha hukui he faahi malolō tino, kua fakamatapatu foki e tau fakaakoaga ke he falu tau puhala ke lagomatai atu ai ke he tau fanau, ha kua fai kumikumiaga foki ni a lautolu kua taute mo e tau fanau ke he tau magaaho kua mole. Fai numela foki e faahi malolō tino ne moua mai hagaao ia ke he tau tau he moui he tau fanau aoga ha tautolu ne kua kamata ke inu kava, ti kua onoono atu ki ai, falu he tau fanau kamata inu e kava ke he 12 e tau tau, ti ko e tau fakaakoaga nei, lali ke mailoga e lautolu e tau mena ka tutupu mai kaeke kua tō molea lahi e malolō he kava kua toka ke he ha lautolu a tau tino. Ti ko e tau fakaakoaga foki, onoono fakalaulahi ke he tau puhala ne maeke e lautolu ke lagomatai atu ke he ha lautolu a tau kapitiga ke he magaaho ka pehē konahia ha lautolu mai he tau fale fakafiafia tino ha tautolu he motu. Ti to taha e mahuiga mo e fakaakoaga nei ke lata mo e ha tautolu a tau fānau, ti amaamanaki ni ke onoono atu ke he Aho Tuloto, ke fakamafana atu ke he tau mamatua, ke fekau ha mutolu a tau fānau, ke o mai ke lata mo e falu fakaakoaga foki ke he Aho Tuloto ia. Ke he tau fakaholoaga ki Paliati he aho nei, kitia tokologa a lautolu e tau fānau kua hoko atu ki ai, ka e kitia foki kua kehe e puhala ne kua lali ai ke taute ai e tau fakaakoaga atu ki a lautolu. Mailoga e tautolu ha ko e tautolu e tau fānau, uka lahi a lautolu ke nonofo ke leva ke loto he tau poko aoga, po ke tau mena ne o atu a lautolu ki ai ke he tau fakaakoaga. So ko e falu a puhala ia hanei, ke lali ke fanogonogo a lautolu e tau fānau. Ti ko e taha e mena ne mahuiga ke he ha lautolu a tau momoui ke he magaaho nei ko e sipote, po ke tau puhala faofao tino, so ko e taha puhala ia ka hane lali a mautolu ke tuku ki loto he tau fakaholoaga, mo e fakaohooho e tau fānau ke o mai. Ti loga ha laua foki e tau tama koloa ikiiki ne ta mai mo laua, ke lata mo e tau fānau, ke fakafiafia a lautolu he magaaho ka fakaako e tau fakaakoaga, mo e maeke foki a lautolu ke fanogonogo. Onoono atu ke he aho nei, nākai la fai fakatutalaaga fakalaulahi ke he magaaho pogipogi nei, ke lata mo e ha tautolu a tau fakaakoaga, ka e onoono atu ke tuga pehē ka fakaotioti e aho nei, to kitia laia ka ha ko e heigoa e hokulo fēfē e maamaaga he tau fānau, ke lata mo e tau fakaakoaga kua amaamanaki ke taute ki ai. Ti to taha e fiafia he faahi malolō tino ke he laua e tau fānau Niue kua hohoko mai, ha kua mitaki ha ko e tau fānau ha tautolu he motu, ti maeke foki a laua ke fakaako atu ha tautolu a tau fānau ke vagahau ha tautolu he motu, ke fakamukamuka ke he ha tautolu a fekau ke he magaaho nei. Kua fakatoka foki ke fai fakaakoaga foki ke he Aho Tuloto, mo e amaamanaki a lautolu ke tokologa atu foki e fānau ka hoko atu, ha ko e tau fakaakoaga nei, hafagi ai ke he tau fuata oti he motu. Kua mafola e tau aho fakatātā ha Tamahaleleka Liutu ke he okioki faahi tapu kua mole atu, kua tolo atu ai tokologa e tau tagata ki Halamahaga ke he magaaho pogipogi ke fakatau e tau kai, pihia foki mo e mamata atu ke he tau koloa ne kua fakatātā mo e fakafua ke he aho. Ko Alofi Toga taha maaga ne kua tokologa e tau tagata, mo e kehekehe foki e tau motu ne kua o mai ai. Ko e taha fakaholoaga foki ha lautolu ne kua fa mahani ai, ke hikihiki ai foki e tau lanu ka tui ke he aho, he tau tau takitaha. Ti ko e tau nei, kua fakamatapatu ai ke he lanu sea. Tokologa e tau tagata evaeva foki kua hoko atu, mo e kua fakafiafia atu ke he tau fakaholoaga he aho, tuga e tau feua, mini golf, vali tau mata, tau koli fakatātā, mo e falu foki. Kua kitia e agaaga kau fakalataha he maaga ke he koli auloa, ne kua vevehe ai ke tolu e matakau, mo e igatia mo e taute e tau koli ka e taha ni e lologo ne kua fifili. Fakatumau agaia foki e tau siviaga ke he tau fua he fonua, mo e tau gahua lima he tau mamatua fifine. Lahi e fulufuluola he tau fānau ikiiki, ha kua mahifi a lautolu ke he tau feua koli, kehe e tau koli he tau fānau taane, kehe foki e tau koli he tau fānau fifine ikiiki, mo e taha e koli auloa ha lautolu. Ko e taha koli foki ne kua fakafuluola ke he aho, ko e koli ka pai he taha matakau takitaki ai e matua fifine ko Mamata Gill, ne fakakitekite ai e tau koli ia mai Amelika. Ka kua lahi foki e fulufuluola he aho, he taha fakatātā lafi ki luga, ne kua kitia ai tokotolu a lautolu tau matua fifine, kua tufi ai ke heke e pasikala afi. Fakaoti ai e aho mo e mafola to hoko e magaaho pale lā, mole atu ia, kua hifo mai e uha lahi mahaki. Ko e afiafi i neafi foki, ne fakatoka ai he maaga, o atu a lautolu ke takai, ti kai e kai fiafia ke fakaoti aki e tau fakaholoaga ma e maaga ko Alofi Toga. Fakakatoatoa mai hinei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, kia nonofo ā, monuina e pō, to liliu a tautolu ke feleveia ke he afiafi Tuloto. Nonofo ā.